Keh taqe ixq'un eh q'ahxoqaq reh Comitat reh ojik pan Centro de Salud k'axik ru'um reh chi kiq'orb'al, hon ru'um chi najt wilik eh kiyo'jik chi ojik. Re' re' rib'an chi k'ih reh qeh hoj q'ahxoq i rik'axkilal chi ma' qoj-ooj ta, ma' nooj ta qil cho qiib' mi suq wilkooj wii', mi ma' k'axik ta wilkooj wii'. Ru'um qatioxej reh molaab' UNICEF eh je' wo' re' Ministerio de Salud eh reh molaab' reh qaq'orb'al, ru'um chi nkiyeew qano'jb'al reh chi ajwaal wach naqilim qiib' reh hoj q'ahxoqaq reh chi je' re' suq naqohuktoq toq. Je' re' aj re' ru'um chi ajwaal wach naqojik reh chi iljik mi ma'xta wilik qeh, reh chi xa ma' k'axik ta neqak'ul no'j yab'ilal eh ajwaal wach reh chi nenkiyeew cho ju'jun q'orb'al eh no'jb'al chi qeh hoj q'ahxoqaq reh chi suq naqakahnik wii'. K'axaaro, utkelib', laq'lik k'achareel, kik'ulaab' wach kik'achariik, chi jariik kakamaj, tijineel. Con el proyecto de salud inclusiva hemos podido entregar dispositivos traductores a 10 centros de salud de Alta Verapaz, apoyando a las niñas de la comunidad indígena Q'eqchi' y Poqomchi'. De esta manera apoyamos a que las niñas reciban atención a la salud con pertinencia cultural. El protocolo de atención fue adaptado a un lenguaje amigable para que los adolescentes reciban información de salud sexual y reproductiva con el fin de prevenir embarazos y atender regularmente a los servicios de salud sin obstáculos. Yu'naak re', re' hin eh taqe wich'iil q'ahxoqaq wilik chik qeh reh chi okik xa aha' ye'aab' reh chi nakojkilom, nakojkib'iram ruuk' qaq'orb'al eh qawii' reh chi je' re' suq naqohuktoq cho eh suq naqojk'ihoq toq.